Mienh muoz-doic, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se mbuo mienh nyei faah hlaax 28, 2021. Yie mbuo baeng ga'naaiv yaang, baeng deix ndorm gui yaang bun mienh muoz-doic. Yie mbuo baeng daaih maaic, baeng 5000 zungh. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv caux yie mangc gaax oc. Naaiv deix se ga'naaiv yaang, heuc zoux ndorm gui yaang orqc. Yie mbuo zuangx naaiv ziex ziangh liouc ziangx deix naaiv liouc daaih, bun ninh hlang nyei maaih faah feix ziepc buon wuov nyungc. Hlang nyei daaih mbuo daaih zuangx deix yaang. Naaiv ih hnoi yie mbuo baeng 5000 zungh daaih bun mienh muoz-doic. Naaiv yie zuangx camv nyei. Hnamv maengx yie liouh deix nyim. Mbuo mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc nongc ga'naaiv nyim, nongc ga'naaiv yaang nor, meih mbuo heuc yie oc. Yie nyei số điện thoại 0374988027 oc. Meih mbuo heuc wuov Zalo bun yie, fai heuc số điện thoại bun yie 0374988027. Naaiv norm se yie nyei số điện thoại. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo mangc diqv dien yie nyei ga'naaiv yaang, yie zuangx duqv nzueic. Naaiv bun mienh muoz-doic mangc dangh oc. Naaiv deix ga'naaiv yaang ninh hnangv nor deix nzueic. Naaiv meih mbuo nongc camv nor, jaax zinh aengx zanc deix nongc zoqc nor, se ninh aengx jai deix oc. Naaiv maaih yietc namx lengh aqv. Naaiv yie bun meih mbuo mangc daaih, zorqv diuh daaih bun meih mbuo mangc daaih. Naaiv hnangv nor deix ndaauv nzueic nyei. Ih hnoi se baeng 5000 diuh bun mienh muoz. Naaiv camv nyei oc. Haaix dauh qiemx zuqc oix zuangx mv deix nor, meih mbuo dorh daaih zuangx. Mv deix se oix mbuo oix zuqc maaih wuom fuqv, mbuo zuangx zengv maaih wuom fuqv zengv, caux zengv dorngx dauh, ninh ndau longx nyei nor, mbuo zuangx daaih ninh gauh fatv longx deix. Liuz yie gorngv diqv dien bun meih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie nyei jaax zinh, ninh jai, ninh ndau wuov tengx mbuo zeix dangx ziepc ngorc. Hnangv haaix nor, da'beiv taux ndau wuov mbuo maaih yietc nzongv ndau, fai mbuo maaih yietc buonc lingh, zoux daaih duqv 10 mbuoqc cuqv nor, mbuo aengx zuangx mv deix ndie, zuangx dongh naaic deix naaic buonc lingh naaic, 10 mbuoqc cuqv nyei buonc lingh aqv. Zuangx daaih nor mbuo maaic nyaanh maaic benzin daaih mbuo mingh maaiz nor nziex aengx duqv naaic 50 taux 60 mbuoqc cuqv nyei buonc wuov nyungc bei oc. Ninh mv diuh ndie naaiv ninh zoux ndie henv liuz aqv, ninh aengx jai maaic duqv nyaanh jai nyei nor, yie ih hnyangx naaiv yie zuangx camv deix daaih bun mbuo mienh muoz-doic lorz haaix caux zengv yie liouh ga'naaiv yaang camv nyei daaih bun mbuo lomh nzoih yietc zungv. Haaix dauh qiemx zuqc oix zuangx dongh naaiv diuh ndie nyei nor se mbuo dorh daaih zuangx. Hnangv a'ciangv yie gorngv nor, dongh naaiv diuh ndorm gui naaiv se ninh wuov maaih, naaiv se maaih jaax. Gorngv taux mbuo maaih ndau longx nyei, mbuo aengx maaih wuov, mbuo nyei ndau longx maaih wuom gaux nyei nor, meih mbuo zuangx dongh mv diuh zuangx daaih nor se ninh se za'gengh tengx duqv meih mbuo zuangx duqv nyaanh camv nyei. Hnangv a'ciangv yie gorngv mbuo maaih yietc nzongv ndau, aqv fai se maaih yietc buonc lingh, mbuo mborqv duqv, siou duqv 10 mbuoqc cuqv nyei buonc ndau nor, mbuo zuangx dongh mv deix, mbuo zuangx nzengc naaiv buonc lingh mingh, dongh mv deix ndorm gui naaiv nor se mbuo maaic nyaanh daaih nor ninh aengx duqv taux 50 taux 60 mbuoqc cuqv nyei nyaanh wuov nyungc oc. Hnangv nor deix nor se bun meih mbuo hiuv duqv se dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se mbuo zuangx duqv la'sic camv. Gorngv taux maaic nyaanh nor se zungv duqv la'sic camv nyei nyaanh nyei oc. Ninh ndau wuov siou duqv biaa nzunc taux guqv nzunc hnangv doix taux mbuo zuangx mbiauh. Weic zuqc hnangv nor deix nor, ih hnyangx, ih zanc naaiv maaih, yie mbuo norm deic-bung naaiv maaih camv mienh ninh mbuo maiv zoux mbiauh. Ninh mbuo zuangx mv deix ndie daaih aqv, mbuo siou daaih aengx maaiz mbiauh lorqc haaix. Naaiv ndau wuov za'gengh la'sic nzueic nyei. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mangc liuz meih mbuo buatc liuz qiemx zuqc oix longc dongh mv deix ndie, ndie-yaang nyei nor, meih mbuo heuc yie, yie nyei số điện thoại 0374988027. Yie an zengv số điện thoại naaiv bun meih mbuo. Dongh naaiv camv nyei oc. Ih zanc norm ziangh hoc se zingh dorng zuangx, zuangx daaih taux dinh hnoi lamh deix ziex hnyangx wuov hitv, ziepc nyeic hlaax, ziepc yietv hlaax, ziepc nyeic hlaax nyei ziangh hoc nor mbuo siou. Dongh mv deix ndie-yaang naaiv yie zuangx duqv naaiv bei hlaax nyieqc aqv. Zuangx duqv bei hlaax nyieqc. Camv nyei, yie bun meih mbuo mangc daaih. Ih hnyangx naaiv yie zuangx nzengc dongh naaiv buonc lingh mingh. Zuangx nzengc mv buonc lingh. Naaiv za'jangx liouc ziangx naaiv yie bun meih mbuo mangc diqv dien yie mbuo liouc daaih deix naaiv oc. Naaiv yie mbuo liouc hnangv nor deix. Liouc daaih yie mbuo aengx gamh zengv wuov youz ndie. Liouc hlang nyei oc. Mbuo zuqc liouc daaih hlang nyei. Hnangv nor deix liouc mbuo zorqv wuov youz ndie daaih gamh zengv, gamh zengv bun miev maiv cuotv, mbuo maiv zuqc zoux, maiv zuqc hnyapv miev camv. Naaiv hnangv nor deix. Yie la'guaih ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc oc. Mangc liuz haaix dauh qiemx zuqc oix nongc dongh deix ndie dorh daaih zuangx, daaih maaic nyaanh nor meih mbuo gunv heuc yie. Yie maaih camv. Ba'ziex yie yaac maaih nyei oc. Bun meih mbuo mangc naaiv hnangv nor deix. Naaiv oc, camv nyei. Aengx nzueic. Mbuo deix ga'naaiv yaang se nzueic, horpc zuangx. Mbuo ganh zengv haaix zungh hlo mbuo baeng haaix zungh daaih bun mienh mbuox. Ih hnoi naaiv maaih 5000 zungh. Zingh dorng wuov baeng daaih deix juix mingh bun wuov muoz-doic. Hnangv nor deix oc. Haaix dauh nongc nor heuc yie. Số điện thoại 0374988027. Hnangv nor deix, laengz zingh.